34-нчю аятдагъы Суратул Аърафдан. Бу аятда Аллагьу Таала айта: «ولكل أمة أجل». Гьар умметни оьзюню бонжалы бар, гёрсетилинген вакътиси бар. «فإذا جاء أجلهم». Шо бонжал гелген заманда, вакътиси гелген заманда, «لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». Я олар артгъа тюшмей, я «ولا يستقدمون». Я шо бонжал гелгинче шондан алда битип, шолай заманы алышынмай. «لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». Шо гёрсетилинген бонжалында шо уммет тая, бите, гете. Я геч болмай, я шо бонжалы гелгинче тез болуп, чалтлыкъ этип дегенлей, тайып къалмай, битип къалмай. Гьали мунда бу алдагъы аятлагъа да урушдуруп къарагъан заманда булай зат этип болабыз, булай затны англап болабыз. Кёбюсю гьалда Аллагьу Таала йиберген пайхаммарлагъа умметлер кёбюсю гьалда къаршы чыгъа болгъан. Бизин пайхаммарыбызгъа да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къаршы, лап башда Маккадагъылар къаршы чыгъып, ону даъватына рази болмагъан. Гьали шу аятда таслия бар. Бир маслагьат этмек бар, юрекге маслагьат гелтирмек бар. Шолай душманлар, шо уммет, капирлер, шолар даим болагъанлар тюгюл. Олар таяжакъ, гетежек деген маъна бар шунда. Гьали русча айтгъанда, нечик айта о, бир поколение деп бола. Бир определённый бир поколениягъа, мисал учун, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам яда башгъа пайхаммарлар йиберилинип, шо халкъ пайхаммаргъа къаршы чыкъса, кёбюсю, шоланы бир вакътиси бар битеген. Ай, шолар даим болуп турмай деген маъна. Гьали умметден мурат жамаа, мунда бир поколение, русча айтгъан заманда. Шо гьар шолай халкъны, адамланы оьзюню гёрсетилинген вакътиси бар. Шо вакътиси гелген заманда Аллагьу Таала шоланы тайдырта, ёкъ эте. Олар оьлюп гете, яда Аллагьу Тааланы ягъындан азап болуп, гьасили шо адамлар бите, тая, гете деген маъна. Гьалиги замангъа да муну къоллап бола дагъы. Гьали бу сагьат бусурманлагъа къаршы, айрокъда Палестинадагъы бизин бусурман къардашларыбызгъа къаршы бир уммет бар токътагъан къаршы. «الصهاينة» дей арапча огъар. Сионисты деп айтабыз русча. Шолар бу сагьат къаршы токътагъан, олагъа зулму эте, оьлтюре. Тек шу аятны охусакъ, бизге де шундан, иншааллагь, маслагьат бар. «ولكل أمة أجل». Оланы Аллагьны ягъында гёрсетилинген бир бонжалы бар, вакътиси бар. Шу бонжалы гелген заманда Аллагьу Таала оьзюню ягъындан бир себеп этип дегенлей, шоланы бузажакъ, тайдыражакъ, ёкълажакъ. Бу, Аллагь рагьмат этсин, аби кёп эсгере болады. Совет Союз бар заманда инг де гючлю гьукумат деп айтсакъ дагъы, гьукуматгъа саналына эди. Олай бир заман гелип, шулай битип, тозулуп къалар деп биревню де эсине гелмей деп айта болады. Сонг заманы гелди оьзюню, шо гьар затдан, бир зат бир затгъа байлавлу болуп, Аллагьу Таала себеп этип дегенлей, шончакъы гючлю гёрюнеген гьукумат болуп дегенлей, оьзлерини, не билейим, гьар бир яндан развитиясы болса да, заманы гелгенде бузулду. Гьалиги заман Америкагъа айтмагъа ярай. Бек гючлю гьукуматгъа саналына, экономика яндан болуп, башгъа сфералардан къарасакъ да шо кепде. Сонг мисалы оьзлени влияниясын сав дюньягъа яйгъан деп айтсакъ да ярай. Араб гьукуматларда военный базалары бар. Гьасили бир конфликт, бир зат болуп къалса, онда гьазир самолётлары бар, онда, не билейим мен, танклары бар дегенлей, Американы якълап, ондан таба защитить бола, къаршы туруп бола. База дегенде о бир аз-маз зат тюгюл, онда яхшы кюйде, гючлю кюйде онгаргъан олар. Не болуп къалса да, гьазирлиги бар оланы. И гьали уьстден сув булай багьа береген адам къарап затгъа эсине гелмеге ярай. Я, шу ярайгъан зат тюгюл, нече де гючю бар шуну, бугъар бирев де бир зат да этип болмайдыр деп эсине геле. Тек заманы гелген заманда Аллагьу Таала оьзю, адам бир де гьисап этмейген кюйде, ойлашмайгъан кюйде бир себеп чыгъартып, Аллагьу Таала оланы бузажакъ, тозажакъ. Бу Лут алейгьиссаламгъа о малайиклер гелген заманда сонг о къатыны айтып, онда гелген къонакълар бар деп, о баягъы пасатлыкъны излеп турагъан о къавуму гелген чи онда, сагъа къонакълар гелген, къайда олар деп ахтара туруп гелген. Сонг о малайиклер Лут алейгьиссаламгъа оьзлер малайик экенни билдиртгенде, азапда болажакъ экенни айтгъан. Сонг о бираз истибта этген заманда о азапны, ай, негер гьазир болуп къалмай деп, шолай бир юрегине гелгендир дагъы. «إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب», — дей о малайиклер. Оланы бонжалы бар, ай, азап гелеген вакътиси бар. Эртен танг булан олагъа азап гележек. «أليس الصبح بقريب». О эртенги вакъти, танг вакъти ювукъ тюгюлмю? Ай, ювукъ болуп тура. Гьасили, алгъасамаса да ярай деген зат булан айта ону. Энди Аллагьу Тааланы гьисаплары тюрлю-тюрлю бола. Биз ойлашагъан кюйде болмай. Огъар гёре биз де айтып болабыз. Гьали, я, негер булай болуп къалмай экен деп эсибизге геле. Негер Аллагьу Таала бир азап йиберип, бир балагь йиберип, шо тозукъ къоймай экен деп бизин эсибизге геле. Тек гьар затны оьзюню шарты бар, оьзюню ёлу бар дегенлей, вакътиси, бонжалы бар. Шо вакътиси гелген заманда бир аз замангъа да артгъа таймажакъ, я алгъа чыкъмажакъ, Аллагьу Таала олагъа тийишлисин этежек. О саялы бизге де бу аятда таслия бар, маслагьат этмек бар. «ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». Сорав бар эдими? Гьар ханны бир девюрю бола деп айтылгъан. Гьар ханны бир девюрю бола. Так, тюз сёз. Айтывлар кёбюсю тюз маъна булан геле дагъы. Гьали бу сагьат оланы девюрю гюч гёрсетеген. Тек шо Совет Союз бузулгъан йимик, гючюн тас этген йимик, шо держава деп айтайыкъ русча. Оланы да бир вакътиси гележек, шунчагъы биз гёреген кюйде влияниясы бар буса да, бар зат, Аллагь буюрса, олар тас этип бир заты да къалмажакъ, иншааллагь. Тек булай умметлеге, давлатлагъа, гьукуматлагъа байлавлу Аллагьу Тааланы тутгъан ёлу бираз башгъа бола. Бир вакъти янындан болуп дегенлей, не билейим, гьазир бир бугюн булай буса, тангала булай болуп къалсын деген зат олай болмай о. Сонг айта Аллагьу Таала: «يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم». Гьей, Адамны уланлары деп Аллагьу Таала хитап эте. Муна кёбюсю муфассирлер айта, бу хитап ам дей, бары да халкъгъа. «إما يأتينكم رسل». Мунда «إن ما» шартия бар. Шарт. Гьали «إن», гьали булай шарт кюйде айтсакъ, «إن يأتينكم رسل». Эгер де «мим» буса, мунда «للتأكيد», шо шартия маънаны гючлендире. «إما يأتينكم رسل منكم». Сизге эгер де Аллагьны ягъындан элчилер гелсе, «منكم», сизден болгъан. Не эте о элчилер? «يقصون عليكم آياتي». Сизге мени аятларымы хабарлай, айта, етишдире, охуй. Гьали аятларны, шо «آياتي» деген сёзню тюбюне Къуран аятлар гирмеге ярай. Сонг булай пайхаммарлар, алейгьимуссалату вассалам, оьзлер, алейкумуссалам ва рагьматуллагь, эсгерген гьикматлар болмагъа ярай. Гьали сюннетни айтсакъ, бизин пайхаммарыбыздан гелген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о да гире. Ой, муъжизатлары болуп дегенлей, олар да гире. Гьасили, бары да шо пайхаммарлар гелтирген зат, оьзю Аллагьу Таала барлыгъын, бирлигин англашдырагъан шо «آياتي» деген сёзню тюбюне барына да гире деп айтсакъ да ярай. Шо ам кюйде англасакъ, шо хата тюгюл. Онда бармы Жалалайнда «آياتي»-ге? Ёкъму? «فمن اتقى». Гьали яхшы, бу «إن» шартия буса, къайда жавабы муну? Гьали шартия болса, биз нечик маъна бердик? «Эгер де гелсе» дедик дагъы. Шо гелген заманда «فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Сонг янгыдан мунда дагъы да жумла шартия бар. «فمن اتقى», ким Аллагьдан къоркъса, «وأصلح», ва Аллагь булангы аралыгъында тюзлесе, «فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Олагъа къоркъув да болмас, «ولا هم يحزنون», я олар пашман да болмас. Гьали шу «فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون» деген оьзю айрыча жумла шартия. Ким Аллагьдан къоркъса, къоркъуп юрюсе, аралыгъында Аллагьу Таала булангы тюзлесе, къоркъув да ёкъ оьзюгер, ва пашман да болмажакъ деп, шу оьзю жумла шартия, о алда биз эсгерген жумла шартияны жавабы. Гьали мунда «فمن» шартия тюгюлмю? Дюр. Бугъар жавап болду «فلا خوف». Да, буники айрыча жавабы да. Да. Вместе взятый. Агьа. Огъар. Да. Муна гьана, тюз айтасан, жагъы. فمن اتقى, бу да шартия чы. Ким Аллагьдан къоркъса, не бола Аллагьдан къоркъса, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, олагъа къоркъув да болмажакъ, олар пашман да болмажакъ. Сонг буса шу савлай жумла, шарт, жумла шартия. Бу فإما يأتينكم رسل дейген, бу жумла шартияны жавабы. Общий. Общий. Гьали маъна яндан да гьатта булай къумукъчагъа айландырсакъ да, башгъа хата зат ёкъ. Эгер де сизге элчи гелсе, шо заман ким Аллагьдан къоркъуп юрюсе, шо адамгъа къоркъув да болмажакъ, шо пашман да болмажакъ деп, шо «эгер де элчи гелсе» деген жумланы жавабы болуп къала шо, оьзю жумла шартия болса да гьатта. Шолай булай, нагьву яндан олай болмагъа бола дагъы. والذين كذبوا بآياتنا. Амма олай адамлар, оьзлер бизин аятларыбызгъа бакъгъан якъда ялгъан этген. Къурангъа инанмагъан, эгер де, мисал учун, гьали бизин пайхаммарыбызны алсакъ, алайгьиссалату вассалам, гьали о да гире чи бу. Бу янгыз бизин умметге, бизин пайхаммаргъа байлавлу тюгюл, ам, общий, ондан алда гелген пайхаммарлагъа да байлавлу. Тек, мисал учун, бизин пайхаммарыбызны алса, гьали бизин пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи васаллам, Къуран булан геле, шо Къуранны ялгъан эте капирлер. واستكبروا عنها, огъар бакъгъан якъда олар оьктемлик эте. Ялгъан этмагъы даим оьктемлик булан байлавлу бола. Лап да Аллагьу Таала ачувланагъан, лап да Аллагьу Таала сюймейген хасиятдыр оьктемлик. أولئك أصحاب النار, она шолай адамлар жагьаннам агьлюлер, дей Аллагьу Таала. هم فيها خالدون, олар жагьаннамда даимге къаладыр. Оьктемлик этген буса, олай болгъан сонг, гьакъны англап, енгилмейгенлиги бар. Лап да Аллагьу Тааланы азабына элтеген затдыр шо. Лап да адамны адашдырагъан затдыр шо. Лап да Аллагь сюймейген хасиятдыр шо. Сонг айта Аллагьу Таала: «فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا». Дагъы ким бек зулмучудур олай адамдан, оьзю Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда ялгъан айтагъан. Гьали мунда сорав йимик эсгериле бу «فمن أظلم» деп. Тек бу استفهام للإنكار. Мунда инкар учун айтылына бу. Я шондан дагъы бек адашгъан, шондан дагъы талайсыз адам болуп боламы дагъы деп, шу кепде айтылынагъан зат. Ким адамдыр о? «افترى على الله كذبا». Аллагьу Таалагъа ялгъан айтагъан. Гьали капирлеге байлавлу болса да аслудан бу аят. Бу аятны тюбюне гире, биз гетген дарс эсгерген зат бар эди дагъы. Оьзюню ягъындан адам бир зат гьалал, бир зат гьарам деп сёйлесе, билмей туруп, шу аятны тюбюне гире. Аллагьны атындан ялгъан сёйлейген адам болуп къала, билмей туруп. О саялгъа уллу къоркъунч зат бар олай этеген адамгъа. О алдагъы аятда бизге англашдыргъан эди дагъы. Аллагьу Таала айта: «وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون». Эки гюнагьны Аллагьу Таала бир ерде эсгермеги, ширкни де, ва Аллагьу Таалагъа билмейген затны сёйлемекни де, шо экисин де бир ерде эсгермекде англашдыра, нечик уллу затдыр. قرين الشرك дей алимлер огъар. Гьали, القول على الله بغير علم قرين الشرك. Аллагьны атындан билмей туруп сёйлемек, бир зат гьалал, бир зат гьарам деп, ширк гюнагьны ёлдашы дей. Неге тюгюл, не учун айта олар? Неге тюгюл, шу экисин де бирче Аллагьу Таала эсгерген саялы. Шунда да шу маъна бар. «فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا», яда буса «أو كذب بآياته». Дагъы ким бек зулмучудур ол адамдан, оьзю яда Аллагьу Таалагъа ялгъан айта, «أو كذب بآيات», яда Аллагьу Тааланы аятларын ялгъан эте. Ачыкъдан Аллагьу Тааланы аятлары гелген заманда, муъжизатлары гелген заманда, я тюгюл бу деп, къол силлеп ялгъан этеген, она гьана о да инг де зулмучу адамлардандыр, инг де Аллагьу Таала оьзлеге азап бережек адамлардан болар шолайлар. Тек гьали о кепде лап да зулмуну гючлюсюн этсе де олар, гьали дюньяда оьзлеге Аллагьу Таала буюргъан зат, оьзлерини рызкъысы болуп, эркинлик болуп, Аллагьны ягъындан оьзлеге болагъан, оланы барын да олар алажакъ. «أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب», дей Аллагьу Таала. Она шолай адамлагъа, ينالهم, олагъа етишежек, نصيبهم, оьзлерини пайы, من الكتاب. من الكتاب мунда яда من المكتوب, оьзлеге язылынгъан зат. الكتاب بمعنى المكتوب. Ай, Аллагь къадар этген рызкъы болуп, савлукъ болуп дейгенлей. Яда буса китаб мунда Лавхул Магьфуз мурат болмагъа ярай. Тек нечик болуп къалгъанда да, гьасили бир. Аллагь буюргъан зат. «أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب». О гьасили, я, негер Аллагьу Таала савлукъ бере, негер Аллагьу Таала байлыкъ бере, негер оланы Аллагьу Таала гьалак этип къоймай деп, булай авам адамланы эсине геле, гьали бир душманларын гёрсе. Я, олай Аллагьу Тааланы о низамы олай тюгюл, дюньяны къургъан кюю олай тюгюл. Ону оьзюню затына гелтирмеге къарамагъа тарыкъ тюгюл. Гьали шунда да: «فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته», — деп Аллагьу Таала инг де зулмучу эки тайпа адамны эсгерген сонг айта: «أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب». Тек олагъа язылынгъан зат етишежек. Тек нечакъы эркин кюйде олагъа етишип къалса да, ахырда да барысы да о негьакъ болуп къала, оланы дагъы да бек адашдырмакъ болуп къала. «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون», — дей Аллагьу Таала. Гьали о зулму этеген адам, оьлтюреген адам, гьали бу сагьат о малъунлар, о бусурманлагъа зулму этип тура, къарай, поддержкасы бар, къарай, мисал учун, савлугъу бар, байлыгъы бар. И оланы эсине гелип къалмагъа ярай. Я, оьзлер де Аллагьу Таалагъа инанабыз дей чи о. О гьали о премьер-министри ахырынчы затда Тавратны затларын охуй олар. Якобы оьзлер этеген затны, не айтагъанын айтма зат къалмагъандыр да. Тавратда булай, оьзюнгню сакъламакъ учун булай этсенг де ярай, палан деп, алан деп айтгъанда, бир дин янындан да зат этме айлана олар этеген затын. Гьали шо кепде гьар бир яндан оьзлеге, оьзлер сюеген кюйде эркинликлер болмакъ оланы дагъы да бек адашдыра зат этес. «حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم». Сонг олагъа, шо кепде олар туражакъ, олагъа бизин элчилерибиз гележек. Элчилерден мурат кимдир мунда? ملائكة الموت. Малайика. Ажалы, гьали айтды чы Аллагьу Таала: «ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون». О гюн бар чы, Аллагьгъа гьар макътав, адам оьлеген гюн бар, сонг ахырат бар. О зулмучулагъа да гележек о гюн. Тёшегинде ятып, элчилер гележек, малайиклер гележек. «يتوفونهم», оланы алмакъ учун. «قالوا», олар айтажакъ, ай, малайиклер айтажакъ: «أين ما كنتم تدعون من دون الله». Къайда о Аллагьны къоюп сиз аркъа таяйгъан, о сиз ибадат этеген ханчлар къайда? Яда о Аллагьны къоюп о аркъа таягъан сизин Америкагъыз къайда? Деп шолай олагъа сорав этежек. «قالوا ضلوا عنا», — дежек олар. «ضلوا عنا», ёкъ, олар бизден тайды, гетди, тас болду. «وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين». Олар оьзлер оьзлеге къаршы шагьатлыкъ этежек, «أنهم كانوا كافرين», оьзлер капирлерден болгъанына. Гьали бир аз сама затны айырагъан адам, гьали бу сагьат шо сионистлени къолуна пленный болуп тюшюп къайтагъанланы гьалына да къараса, и бусурманланы къолуна тюшюп, олар да бар чы, оланы къолунда, бусурманлар да тутгъан чы есирлерини, пленныйлерини. Гьали олар къайтагъан шо эки де затгъа къараса, даже дин тарыкъ тюгюл. Гьали ким гьакъны уьстюнде экенни англамагъа шо бютюнлюк эте. Ким герти динни юрютегенни англамагъа шо бютюнлюк эте. Олар сав адамланы алып гете, тутабыз деп, йиберегенде оланы савлугъу да болмай, бир заты да болмай, адамны ярты этип йибере. Шончакъы да инжите, зат эте туруп оьзлерини туснакъларында. А бусурманлар буса, муна гьали онда йиберди чи, башгъа гёрюнюп турду, бар халкъ да билди шону. Олар шо оьзлерини адамларына къарайгъан йимик, الإحسان على الأسير, бизин динибизде бар зат чы о. Пленныйге зат этмеге тарыкъ, башгъа огъар инжитме ярай деген зат ёкъ, къыйнама ярай деген зат ёкъ чы пленныйни. «ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا», — дей Аллагьу Таала. Асирге де оьзлер сюеген, оьзлер ашайгъан затны итъам эте деп Аллагьу Таала макътап эсгере. Аллагьгъа гьар макътав, шулай Аллагьны герти динин бизге йиберип, биз шогъар табиъ болгъаны. Оланы арасында да бардыр олай адашгъанлар, олар биз тюз этебиз деп турагъанлар. Аллагьу Таалагъа гьар макътав болсун шолайлардан бизин этмегенине.